Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai fakatokaaga tuai kua moua mai he tau fakafiliaga tokoluga ha Niue, ke lata mo e tau fekau fakasivolo. Pā mo e fakaoti e tau koloa foaki ne kua tā atu ai ke lata mo e tau tagata he motu ko Tuvalu, mo e lahi e fakaaue he fakatufono ke he tau tagata he motu. Ko e tau fakaholoaga ASB Polyfest he tau aoga tokoluga i Okalana, kua eke mo puhala ke moua e tau matutakiaga mo e fakamalolō he tau aga fakamotu, ke he tau lologo mo e tau koli. Kua hiki tuai e aho sipote he aoga tau fānau ikiiki, ke fakahoko ai ke he matahiku he mahina Apelila. Amanaki ai e vakalele e Niu Sila ke hiki fakatote e tau fakaholoaga ke hoko mai ai ke he Aho Falaile he faahi tapu nei. Ko e faahi tapu kua mole atu ne kua fakahoko ai e tau fakafiliaga tokoluga ha Niue, mo e ua e fakaholoaga ne kua tuku atu ai ke he tau fekau fakatagata po ke sivolo ne kua fakatoka atu ki a ia e iki fakafili ko Savage. Fakamua kua ha i ai e fekau ha Vilikai Vilikai mo e tokotolu e tagata gahua mai he faahi gahua leoleo, ko Greg Harding, Poimamao Vakanofiti, mo Tony Kose. Ko e tau tau kua mole ke he magaaho ne kua fenoga mai e takitaki he kautū ko New Zealand ko John Key, ne kua lali ai he matakainaga nei ke fakakite manatu, mo e fakatūtū ai haana tau lapa fakatātā ke he loto taone i Alofi, ke fakakite haana nākai fiafia ke he falu tau fakatokaaga he fakatufono mo e tau faahi pisinisi. Ke he magaaho ia foki kua tuku hifo ai he tau leoleo e tau lapa ia, mo e tā atu ai a ia ne toka atu fakakū ke he fale puipui. Ko e fakaotiaga he fakafiliaga nei, kua uta kehe ai ha kua fai maveheaga po ke taliaga ne kua taute ai ki fafo he tau fakafiliaga. Ko e taha fakafiliaga foki ne kua tā atu ai e Poimamao Vakanofiti e faahi pule gahua he fakatufono ke he fakafiliaga, ha ko e tau puhala ne kua taute ai e lautolu tau fakafiliaga hagaao ke he haana tuaga ko e tagata gahua fakatufono. Kua fifili ai he iki fakafili ko Savage, kua tuku atu ai ke he faahi pule gahua he fakatufono ke liliu a lautolu mo e onoono atu ke he ha lautolu a tau fakatokaaga gahua mo e tau puhala ne kua taute ai e fifiliaga. Nākai fakamahino he iki fakafili po ke fai talahauaga ke liu atu e tagata nei ke he gahuaaga fakamua, ko e fifiliaga ia toka atu ai ke he fifiliaga he faahi pule gahua he fakatufono. Ko e tau fakafiliaga nei ne fakamaopoopo ai ke he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole atu. Ko e aho i neafi ni kua pā mo e fakaoti e tā atu e tau koloa fakaalofa ke foaki atu ma e tau matakainaga ke he motu ko Tuvalu. Kua lata tonu ai e fekau nei mo e hoko mai foki e vaka toga ke tā atu e tau koloa. Ha ko e fakaholoaga he fakatufono ne kua tuku atu ai ke he tau tagata he motu ke foaki lagomatai. Kua lahi e magaaho foki he faahi gahua Ministry of Social Services ke pota fakalataha e tau koloa mo e fakamau hifo ke fafao ai ke he puha container. Ne kamata fakailoa ai ke he faahi tapu kua mole mo e mailoga fakalahi ha kua kū e tau magaaho, kua tuku atu e ole ke he tau tagata he motu ke foaki ha mena ne kua fahia ki ai. Hohoko atu ai mo e fakatutala ai ki a ia e hukui he fakatufono, ko e iki pule lagomatai, ko Talaititama Talaiti, ke iloa ko e fēfē e fakaholoaga nei mo e fakatokaaga ke lata mo e tau koloa. Mo e amanaki fakamua ai ke he aho 28 he mahina Apelila. Ka e uta he tua ke he tau puhala vaka toga, kaeke ke tā atu e container he mahina Apelila, liga ko e hoko la ki Tuvalu he mahina Aokuso. So ko e tau fuafua ne fakakite mai, ko e container nei ne tā atu he mahina nei, ko e hoko ki Tuvalu liga ko e aho 5 he mahina Mē. Ti nei ia ne mafiti pihia e tau manakoaga ha ko e tau puhala ke uta ke he tau fekau ke he taha motu mo e taha motu. Nei ia ne fakatepetepe. Ka e fakamolemole atu ke he tau tagata he motu ka ha ko e tepetepe pihia, ha ko e uta ni ha ke he tau puhala vaka toga. Ka e ui tulou ke he tau lagomatai oti, ke he tau tagata oti mo e fakatufono, ko e tau pisinisi, ne tokologa kehekehe ne kua foaki, ne lagomatai aki ha tautolu a tau matakainaga he motu ko Tuvalu. Lagomataiaga mai he matakau vaka toga ia ko e Matson, mo ia foki e tagata eisini ha tautolu hinei, o Mokoia. Ha ko e tau lagomatai lahi ia ke he container, ke tā atu noa e container ia ke hoko ke he motu ko Tuvalu, ke lata ia mo e tau matakainaga ia ha tautolu. Ne tuku atu foki e tau fakaaue lahi mahaki ke he eisini vaka toga ia, mo ia e eisini ha tautolu hinei, lata mo e tau puhala vaka toga. Tuku atu e tau fakaaue lahi mahaki ke he motu katoa, tau tagata oti ne nonofo ke he motu ko Niue ha ko e ha mutolu a logona hifo ke he tau lagomatai, ke felagomatai aki pihia ke he tau koloa, a ia e tau koloa tui, tau koloa ke lata mo e tau fānau, pihia foki e tau koloa ke lata mo e fakaaogaaga ke he peito. Mua atu foki e tau koloa kai ne ha i ai foki i loto he puha ia, ne kua tiga hau ke he magaaho nei. Talahau mai foki e ia, kua fakafano atu fakahako e puha nei ke he Fakatufono Tuvalu, mo e amanaki ke fai lilifu fakatufono ke hoko atu ke ta atu ai foki e kī. Ko e falu a tau amanakiaga he fakatufono, ke lata mo e falu motu tuga Vanuatu, hane fai fakatutala agaia ki ai, mo e to fai fakailoaaga ke he tau tagata ke he tau magaaho i mua. Ka e lahi ni e fakaaue ha kua fakakite ai e tau loto fakaalofa he tau tagata ne kua foaki koloa. Ko e taonaga he tau aoga tokoluga i Okalana, ko e ASB Polynesian Festival, kua lahi e fakaohooho ke he tau fanau, ke he tau puhala he tau aga fakamotu, puhala atu ke he tau koli mo e tau lologo. Ko e tau nei ne kua tū ai 40 e tau, tali mai he kamata e feua nei, ne fakamatapatu ai he aoga Hillary College he tau 1976. Kua ha i ai e tau fakaholoaga he tau motu kehekehe, pihia tau koli faka-Toga, Samoa, Atu Luga, Niue, Maori, mo e falu foki ne kua lalafi ki luga. Ko e fakatātā he tau koli Niue ne kua taute ke he tau nei, kua malikiti ki mua e tau makaka he tau fanau, mo e tokologa foki e tau fanau motu kehe ne manako ke hū atu ke he tau matakau koli. Ka ko e fakaotiaga he tolu e aho he fetoko, ne tuku ai ke he ua e fufuta, ko e tau matakau ikiiki mo e tau matakau lalahi. Ke he tau matakau ikiiki, ne kautū ai e aoga tokoluga Henderson ke he tau koli tā mē, lologo koli vahā tuai mo e fakaotiaga. Ko e aoga ha Mangere College, kua kautū ai ke he tau lologo mo e tau koli vahā nei, mo e meke. Ko e aoga tokoluga ha James Cook, kua kautū ai ke he fufuta kamataaga, mo e ko e aoga Waitakere College, kua kautū ai ke he lologo tapu foou, mo e kautū ai foki e taha aoga ko Aorere ke he tau lologo tapu foou. Ko e tau matakau lalahi, ko e aoga ko Tangaroa College, kua kautū ai ke he kamataaga, tā mē, lologo mo e koli tuai, fakaotiaga. Ko e aoga ko Alfriston College, kautū ai ke he tau fufuta lologo tapu foou. Ko e aoga ha Edgewater College, kautū ai ke he tau fufuta lologo mo e koli tuai ke he takalo foki. Ka kua kautū ni e aoga tokoluga ha Manurewa ke he tau lologo tapu tuai, mo e kautū ai foki a Otahuhu College ke he tau tala tuai. Ko e tau ola katoatoa he tau fanau Niue, fina atu ai ke he aoga ko Tangaroa College. Ko e tau fakaholoaga pehē nei ne kua maeke ke fakamalolō e taofiaga he vagahau mo e tau aga fakamotu, mo e pehē mai e takitaki faahi Tāoga Niue, mitaki e tau fakaholoaga pehē nei mo puhala ke taofi aki e tau aga fakamotu. Tuga ni e Tāoga Tufuga Fakamotu ha Niue, ne kua fa mahani ke fakahoko lagataha he ua e tau, mo e kua amanaki ke fakahoko ai ke he motu he tau faahi tapu kūkū i mua. Kua lahi e amanaki he tau tagata he motu ke he tau fakafiafia sipote he aoga tau fanau ikiiki ne kua fakatoka ai ke fakahoko ai ke he faahi tapu nei, ka kua nākai tuai fakahoko ai ke he aho pogipogi. Ko e fakailoaaga nei mai he tau pule aoga ne kua tohi ai, kua nākai tuai fakahoko e aho sipote he tau fanau tuga ne kua fakatoka ai, ha kua nākai hoko mai e tau tauteaga tino, pihia foki mo e tau koloa sipote. To fakaoti ai e kuata taha he talahau mai he aoga ke he aho 17 ia Apelila, mo e okioki ai ke taha e faahi tapu, to liu kamata hake ke he kuata ke ua. Ko e mena ia ne kua fifili ai he aoga ke fakaholo atu ha lautolu a tau feua nei, ke fakahoko ai he faahi tapu fakapā he kuata ua. Ko e Aho Lotu, aho 29 ia Apelila, 2015 ka fakahoko e aho sipote he aoga tau fanau ikiiki. Kua amanaki e kautaha vakalele Air New Zealand ke fai hikiaga fakatote ke lata mo e vakalele ki Niue, mo e liu matutaki e vakalele ke ua aki he faahi tapu. Kua amanaki ai ke liu fakagahua e vakalele ke ua aki he faahi tapu he mahina ha Apelila. Ko e fakatokaaga nei ne kua talia ki ai e Fakatufono Niue mo e kautaha vakalele Air New Zealand, ke felauaki ai foki mo e tau magahala o fenoga evaeva. Kua lata tonu ai foki ni ha kua amanaki falu tau fenoga ke hoko mai, to kamata e tau fakafiafia taonaga tufuga fakamotu ke fai ki a Niue. Kua amanaki e tau vakalele ha Faiumu ke liuaki ke hoko mai ki Niue ke he aho Falaile, kamata mai he faahi tapu nei. Ko e vakalele ke hoko mai he tau Aho Ua, to kamata hake he faahi tapu ka hau. To fakaoti e tau vakalele ua aki he faahi tapu ke he aho 10 ia Novema he matahiku he tau nei. To fakaoti e tau vala tala tutupu, kua manako ke tuku atu ai e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Bill Kilitaki, Tom Ricky Tauetule, mo Foti Tukiulu Kumitau ke he ha mutolu a tau loto momoko. Pehē nā e tau vala tala tutupu ne kua moua ai ke lata mo e afiafi nei, to liliu matutaki atu ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.